Ñu̱xma ga cana chamagü, orawa nangupetü cana, norü 11 horas nangupetü ñaã cana, rü ligação chayaxu, ya bele soli moxẽxü̃ ñaã cana, rü tümaxã chawiyae rü ñu̱xmachi tümaxã vídeo chaxüxü̃ ñaã cana, wüxi chorü colega ñaã cana, chorü cunhada ñaã, rü wüxiga ñaã cana, ngẽma norü 11 horas ponto rü ngẽma naxca̱x Tupana nanaxãcü ngupetü ñaã cana, rü ngẽma novidade chaxü̃petü ñaã cana, tümaca̱x guxü̃ne wüxichigü ngextü̱xü̃, tügüna tadau ñaã cana, erü oxü̃ na rü tagu taxü̃́ nachaxü̃ ñaã cana, ñaã naãnewa sempre rü tüxü̃́ nachixexẽẽxü̃ ñaã cana, rü cuxü̃́ nixügüxü̃ chicügüexü̃ ñaã cana, rü cuxca̱x nixĩ ñaã dexa ñaã cana, rü cugüna nadau ngextá i cungẽxmaxü̃wa. Erü ñaã oxü̃ na rü tama nixĩ tüxü̃́ nachixexü̃ ñuxguacü tá cuma, taxacü nangupetü, rü ngẽmaca̱x nangupetü ñaã chorü cunhada cana, Adriana Thomaz, ngẽma rü locutora nixĩ ñaã cana, auma wa rádio Ewarewa, ñaã chi auma ñaã cana, rü ngẽmaca̱x moxẽ pena chaxã ñaã cana ngextü̱xü̃, ñaã Tupana nadaxũaxü̃chi, rü aixcümaãcü tanayaxu tórü maxü̃wa ngẽma wüxi, tamagü taxü̃́ nixu i dexa i mexü̃ ñaã cana, rü tórü ĩnügu tanaxü, i yigüexü̃gu namaã tangũxü̃, rü guxü̃guma rü naxca̱x taxũxẽẽcü ngẽma guxü̃ma nangupetüchaxü̃ tama, rü nangupetü ñaã cana, tügü taxo̱x ñaã cana, noxri dexawa chixü̃ tügü tawexna, ñaã wexnagu ãẽgü i nacüma rü nachixe ñaã cana chamagücü, ñaã ca yigüna tadaugü ñaã ĩnüwa. Erü muxẽ cana rü nangupetü ñaã cana nutogü tamagücügümaã, ngẽxguma ngẽma cuxü̃ chaxu, ngẽma guxü̃ma ngẽma cuxü̃́ mexü̃ i música i magüxü̃ i ngechaü̃gü i wüxi i inglêsgüwa ixĩxü̃. Tãũ sempre cunapae chaxü̃ tá cunachixexẽẽ ñaã curü ĩnüwa, yexeraãcü tá ngechaü̃ cuxü̃́ nanguxẽxẽ i cuma nixĩ ñuxna i cumexü̃gu i cugüna nadau, rü ngẽma nagu rüxĩnü curü futuro, cupe̱xewa naxü i ngẽma mexü̃ na cuxna tá nanguxchaxü̃ rü cuxna tá taãẽ naxãxü̃. Erü ñaã i naãnewa rü yixemagü rü passageirogü tixĩgü, rü ngẽmaca̱x cuxna chaxu cugüna nadau pa jovem ngextá i cungẽxmaxü̃, rü cuxü̃ ga quixĩxü̃wa rü ínaxũxü̃, rü naxãmü tüxna namaã ngẽma curü mama rü curü papa, rü ngẽxguma guxchaxü̃gu taxacü tá nixĩ cuxü̃, desculpaca̱x tüxna naca curü mama rü curü papa, choxna nangechaü̃ pa papa, choxna nangechaü̃ pa mama, ngẽma tá nixĩ curü, ngẽxguma tá nixĩ yaxuxü̃güchi ngẽma chixexü̃ ĩnü, ngẽma cugu chaxü pa ngextü̱xücü, pa pacü, moxẽgüchi cana.